W cządze sztëczny inteligencje ni mòżemë zabëc, że do ùchòwaniô człowieka nót je pòezje i miłoscë. Czegò niżóden algòritm nie bãdze w sztãdze pòjic, to na przëmiôr ten dzecny czas, co jen trzimómë w pamiãcë. A chòc lata mijają, òn sã lëdzóm przëwdôrzi pò całi zemi. Wdarzimë so na to, jak sã gaflą doma zlimiało rańce klósków, razã z mëmką abò starką. To je ten czas pierszich próbów w warzenim, jakbë w pół drodżi midzë zôbawą a dozdrzeniałotą, czej sã bierze na se ten òbrzészk, żebë pòmòc drëdżi òsobie. Tak jak z tą gaflą, to mòże przëbôczëc skòpicą drobnotów, jaczé dôwałë swój cësk na żëcé kòżdégò. Smiéch, czej sã załapie dobri szpòrt, céchòwanié pòd słuńce na rutce òkna, pierszô rozegra w balã zrobioną z kòderków, trzimanié robôków w kastce pò bótach, sëszenié kwiatów pòmidzë starnama jaczis to ksążczi, stara ò ptôszka, co wëpôdł z gniôzda, wëpòwiôdanié żëczbë przë skùbanim płatków marzëbiónczi. Tëch wszëtczich drobnotów, tak zwëczajnëch jak niezwëczajnëch, algòritmë nigdë nie przerechùją. Kò na gafla, szpòrtë, òkno, bala, kastka pò bótach, ksążka, ptôszk a kwiôtk òpiérają sã na jemnoce, jaką sã trzimie w pamiãcë serca.